قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Адам бирисидир, къардашлар. Гьатта Адам алейгьиссалату вассаламдан башлап бугюн болгъунчагъа бары да бусурманлар, ай, Аллагьу Тааланы бир этеген адамлар бу сужданы сыйлылыгъын билип, къадрин билип, бугъар бек айрыча тергев берген. Бу сужданы гьакъындан сёйлей туруп, къардашлар, Мугьаммад алейгьиссаламдан гелген гьадис бар. Бу гьадисни имам Бухари оьзюню токъташгъан китабында эсгере. عن ابن عباس رضي الله عنهما, Аббасны уланы Абдуллагьдан, Аллагь разилиги атасына да ва уланы Абдуллагьгъа да болсун. Ибну Аббас радияллагьу ангьума айта болгъан: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айтды дей бу сужданы гьакъында: أمرنا أن نسجد على سبعة أعظم على الجبهة. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам бизге буюра эди, суждагъа барагъан заманда адамны къаркъарасындагъы етти де саны жабыргъа тийсин деп айтып, мангалайын, эки де къол аясын, эки де тобугъун, эки де бармакъ учларын эсгерди Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Ай, шу сужда деп айтагъан ибадат сыйлы ибадатлардан болмакъ саялы, шу сыйлы болгъан ибадатны этеген къайдаларына бизге Пайхаммар алейгьиссалату вассалам уьйрете туруп гелген эди. Гьали бу сужданы гьакъында эсгерилип гелеген экинчи гьадис имам Муслим, имам Тирмизи, имам Насаи, имам Ибну Мажагь, булар китапларында эсгере. Ан Маъдан ибн Абу Талгьа, Абу Талгьа деп айтагъан Пайхаммар алейгьиссаламны сыйлы асгьабаларыны уланы Маъдан деп айтагъан адам айта болгъан: لقيت ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم, мен Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны алдында къуллукъ этип тургъан къуллукъчусу Савбангъа ёлукъдум дей. Савбангъа ёлукъгъан заманда мен айтдым дей: أخبرني بعمل أعمل به يدخلني أي الله به الجنة. فسكت أي ثوبان. Бу маънаны айта, Савбанны гёрген заманда мен айтдым дей: «Эй, Савбан, ярай буса, сен магъа бир яхшы амалгъа уьйрет, оьзюню этмек булан Аллагьу Таала мени женнетге гийирер йимик», — деп айтып, шулай мен сорав бердим дей Савбангъа, Маъдан деп айтагъан адам. Савбан сёйлемей, берген соравгъа жавап бермей токътады деп айта. سألته, дагъы да мен экинчилей сорадым деп айта: «Я Савбан, оьзюню этмек булан Аллагьу Таала мени женнетге гийиреген бир яхшы амалгъа тюзле», — деп айтып, экинчилей сорадым дей, فسكت, экинчилей де жавап бермей дей Савбан. ثم سألته الثالثة, уьчюнчю гезик мен шо соравну къайтарып бердим дей. فقال, о заман Савбан магъа айтды дей: سألت عن ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم, гьали сен магъа шулай сорав бергенде йимик, мен оьзюню заманында шулай соравну Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа берген эдим деп айта. Шулай сорав берген заманда: «Я Расулаллагь, сен магъа хабарла яхшы амалны гьакъындан, оьзюню этмек булан Аллагьу Таала мени женнетге гийиреген», — деп айтып, шулай сорав берген заманда, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айтды дей: عليك بكثرة السجود لله تعالى، فإنك لا تسجد لله سجدة واحدة إلا رفعك الله بها درجة وحط عنك الخطيئة. «Гьей Савбан, — деп айтды дей Мугьаммад алейгьиссалату вассалам, — сен нечакъы боламысан да суждагъа дамчылыкъ этип, шону уьстюнде ишле», — деген. Гьеч бусурман адам Аллагьгъа мангалайын тийдирип суждагъа бармас, Аллагьу Таала шо адамны даражасын гётерип, этген хаталарын сибирип, тайдырып тюгюл эсе деп айтды дей, къардашлар. Сонг Маъдан бу Савбангъа сорав бергенде йимик экинчилей хабарлай: «Мен башгъа оьзге заманда Абу Дарда деп айтагъан, радияллагьу ангьу, Пайхаммар алейгьиссаламны уллу асгьабалары болгъан, къардашлар. Шо Абу Дардагъа мен сорадым», — деп айта. Шону гьакъына, فقال لي مثل ما قال لي ثوبان رضي الله عنه. Алда магъа Савбан жавап бергенде йимик, Абу Дарда да айтды дей: «Сен этмек булан Аллагьу Таала сени женнетге гийиреген яхшы амал, Аллагьгъа ялбарып суждагъа бармасан», — деп айтды дей, къардашлар. Шулай суждагъа бармакъ, Аллагьу Таалагъа суждагъа баргъан гьалда ялбарып тилемек, шулай уллу сыйлы ибадатдыр. وأخرج مسلم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. Бу гьадисни Муслим риваят, Муслимни китабында эсгере, Абу Гьурайра радияллагьу ангьудан таба. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу Гьурайра айта, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта эди: «إذا قرأ ابن آدم السجدة». Къуран ичинде Сажда деп айтагъан сураны ким охуса, «فسجد», шо Сажда деп айтагъан сураны ичинде, къардашлар, Аллагьгъа суждагъа бар деп айтагъан бир аят бар, бир предложение бар. Шолай аятгъа, шо предложениеге етишген заманда шо адам суждагъа барса, Аллагьгъа ялбара туруп, «اعتزل الشيطان», шондан шайтан къачар, «يبكي», йылай туруп, «ويقول يا ويلتي». Шайтан къачагъан заман айтар: «Адар шей болсун магъа. أمر ابن آدم بالسجود». Адам пайхаммар Адамны яшларына буюрду бу Сажда деген сураны ичинде суждагъа барсын деп айтып. Къуранда язылгъангъа гёре, «فسجد», Къуранда язылгъангъа гёре, о да суждагъа барды. Суждагъа баргъан саялы Аллагьу Таала огъар «له الجنة», женнетни берди деп айтды. «وأمرت بالسجود فأبيت فلي النار». Магъа суждагъа бар деп айтып буюргъан эди Аллагьу Таала. Аллагьу Таалагъа мен асси болдум. О саялы, Аллагьгъа тынгламагъан саялы мени Аллагьу Таала жагьаннемге ташлажакъ деп айтды дей, къардашлар. Шулай яхшы амалдыр суждагъа бармакъ. О саялы айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «أقرب ما يكون العبد من ربه إذا سجد». Аллагьу Таалагъа, Аллагьны къулу Аллагьу Таалагъа лап да ювукъ болагъан гьал, лап да ювукъ болагъан заманы суждагъа баргъан замандыр деп айтды дей, къардашлар. «وروى أنه لما نزل بسم الله الرحمن الرحيم فسبح باسم ربك العظيم». Гьали бу китапны еси айта: «فسبح باسم ربك العظيم» деп айтагъан сура тюшген заманда, муну маънасы: сени яратып, ес болуп, сакълап турагъан уллу болгъан Аллагьу Тааланы атын гьар бир гавурлар, капирлер айтагъан, къыйышмайгъан, лайыкълы болмагъан сыпатлардан тазаламакъ деп айтагъан маънасы бар. Шо Къуран аят тюшген заманда, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалам асгьабалагъа айтды. Пайхаммар алайгьиссалам асгьабаларына айтгъан: «اجعلوها في ركوعكم». Сиз шу аятны сизин рукуларыгъызда айтыгъыз деп айтды. Ай, муну маънасы, рукугъа баргъан заманда «سبحان ربي العظيم» деп айтагъан сёзню айтарсыз деп айтды. «فلما نزل سبح اسم ربك الأعلى», «سبح اسم ربك الأعلى» деп айтагъан Къуран аят тюшген заманда, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам асгьабалагъа айтгъан: «اجعلوها في سجودكم», сиз шуну суждагъа баргъан заманда айтарсыз деп айтды. Ай, суждагъа баргъан заманда «سبحان ربي الأعلى» деп айтагъан сёзню айтарсыз деп, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам намаз къылагъан заманда рукуъда да, суждада да шу калималаны айтмагъа гёрсетди деп айтды дей. Шундан гелгендир, къардашлар, намазда «سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي العظيم» деп айтмакълыгъыбызда. Алдын ерли, къардашлар, малайиклер суждагъа баргъан заманда, башын ерге тийдирген заманда, олар, малайиклер, айта болгъан: «اللهم لك سجدت», «Гьей Аллагьым, сагъа мен суждагъа бардым», – деп айтып, шулай калималар айта эди суждагъа баргъан заманда. «وأول من قال سبحان ربي الأعلى». Суждагъа баргъан заманда лап биринчи «سبحان ربي الأعلى» деп айтагъан сёзню айтгъан адам малайик Микаил алайгьиссалату вассалам эди деп айта. «وذلك أنه خطر بباله عظمة ربي تعالى». Гьали муну гьикматын айта. Неге Микаил алайгьиссалату вассалам суждагъа баргъанда, гьали биз намазда къылагъандагъы дуаны, «سبحان ربي الأعلى» деп айтагъан сёзню не учун, не зат саялы айтды деп айтып сорав берген заманда, шо соравгъа жавап бере туруп, китапларда айта: Микаил алайгьиссалату вассалам суждагъа барып турагъан заманда Аллагьу Тааланы уллулугъуну гьакъында ойлашмагъа башлады. Шо Аллагьу Таала уллу, бары Аллагь, бары затда оьр. Шо нечик экен деп айтып, шо Аллагьны гьакъында пикру этип, шону уллулугъуну, оьрлюгюню гьакъында ойлаша эди. Суждагъа баргъан кюйде Микаил алайгьиссалам айтды: «Я Рабби, гьей Аллагьым, أعطني قوة حتى أنظر إلى عظمتك وسلطانك». Гьей Аллагьым, ярай буса, Сени уллулугъунга къарамагъа сюемен, Сени пачалыгъынга къарамагъа сюемен, ярай буса, эй Аллагьым, шу Сени уллулугъунга, Сени пачалыгъынга къарамагъа болар йимик магъа бир къуват, гюч бер дагъы, Аллагьым, деп айтып, Аллагьгъа тилей эди бир гючню, къуватны, имканлыкъны. Гьали муну тилевюне гёре Аллагьу Таала Микаил алайгьиссалату вассаламны агьлу самавати, кёк агьлюлени, кёкдеги бары малайиклени нечакъы гючю бар буса, шо кёк агьлюлени чакъы гючюн янгыз Микаил алайгьиссалату вассаламгъа берди Аллагь, Аллагьу Таала. Микаил алейгьиссаламны дуасына гёре. فطار 5000 سنة. Шо Аллагьу Таала берген къудратындан 5000 йылны узагъында Микаил алейгьиссалату вассалам учуп, шо аршны, кёклеринде, деп айта Аллагь, шо Аллагьу Тааланы пачалыгъына, Аллагьу Тааланы къудратына къарайман деп айтып, 5000 йылны узагъына учду дей. حتى احترق جناحه من نور العرش. Гьатта уча, уча, уча туруп дей, шо аршны нюрюню гючлюлюгюнден къанатлары ирип битди дей, къудратдан, Микаил алейгьиссаламны. ثم سأل الله قوة. Дагъы да экинчилей тилей эди: гьей Аллагьым, ярай буса дагъы да магъа, шончакъы учса да, ерни тербенмеген йимик шулай эди, шончакъы да шо арш уллу эди. Экинчилей тилей эди: гьей Аллагьым, ярай буса, дагъы да мен сени къудратынга, сени пачалыгъынга къарамагъа сюемен, сени къудратынг, пачалыгъынг магъа, Аллагьым, гёрсет дагъы да, деп айтып, экинчилей тилей эди. Экинчилей тилеген заманда Аллагьу Таала Микаил алейгьиссалату вассаламгъа алдан бергенден эки керен артыкъ этип берди дей. Шо Аллагьу Таала берген къуватына, къардашлар, Микаил алейгьиссалату вассалам وجعل يطير ويرتفع 10000 سنة, 10000 йылны узагъына учду дей. Шо аршны уллулугъуна, Аллагьу Тааланы махлукъатыны уллулугъуна къарай туруп, шону пачалыгъыны уллулугъуна къарай туруп, 10000 йыл гетди дей. حتى احترق جناحه, гьатта уча, уча туруп дей, Жабраил, Микаил алейгьиссалату вассаламны къанатлары ирип битди дей. وصار في آخره, ахырда كالفرخ, юмуртгъа йимик шулай гиччи болду дей. Шончакъы да шулай ирип битип бара эди Микаил алейгьиссалату вассалам. ورأى الحجاب. О заман аршдагъы эшикге заманда кёп уллу пердевлени гёрдю, ажайып. والعرش, аршны да гёрдю, على حاله, шо оьзюню гьалы кюйде. Бир де учмагъан йимик, шулай 10000 йыл учса да, бир де учмагъан йимик, шулай аз затны Аллагьу Тааланы къудратына, Аллагьу Тааланы пачалыгъыны уллулугъу, гючлюлюгюн англап, ону артына етип болмайгъан заманда, ёкъ, етип болмайгъанын англагъан заманда, فخر ساجدا. Бу Аллагьгъа ялбарып суждагъа барды дей. وقال, о заман айтды дей, къардашлар: سبحان ربي الأعلى. Мени яратып, ес болуп, сакълап турагъан, оьр болгъан, гьар бир затдан, бары затдан оьр болгъан Аллагьны, гьар бир гавурлар, капирлер айтып, Аллагьны къызы бар, уланы бар деп айта, алай, шулай сыпатлардан тазалайман деген сёзню айтды дей. Ай, سبحان ربي الأعلى деп айтагъан сёзню суждагъа баргъанда биз айтабыз, шу калиманы айтды дей. ثم سأل ربه. Сонг Аллагьгъа тилей деп айта. أن يعيده إلى مكانه. Оьзюню ерине къайтарып берсин деп айтып, оьзюню ерине къайтарсын деп айтып, Аллагьгъа тилей дей, Аллагьу Таала да шону алдагъы ерине къайтарды деп, къардашлар. Муна шу سبحان ربي الأعلى деп айтагъан калиманы суждагъына, къардашлар, шулай бир ажайып хабарлар бар. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم, къардашлар, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта: يا جبريل. Жабраил малайик гелген заманда Мугьаммад алайгьиссалам огъар айта: гьей Жабраил малайик, أخبرني عن ثواب من قال سبحان ربي الأعلى في صلاته أو في غير صلاته. Ярай буса, гьей Жабраил алайгьиссалам, суждагъа баргъан заманда, намазны ичинде болсун, яда намазда оьзге заман болсун, سبحان ربي الأعلى деп айтагъан сёзню айтгъанда инсан къазанмагъа болагъан савапны уллулугъуну гьакъында магъа айт деп айтды дей. Бу адамны ниятына гёре бола буса да ярай, къардашлар, гьар биз этеген амаллар. فقال, о заман Жабраил алайгьиссалату вассалам Мугьаммад пайхаммар берген, саллаллагьу алайгьи ва саллам, берген соравгъа жавап бере туруп айта: يا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم, гьей Мугьаммад алайгьиссалам, ما من مؤمن ولا مؤمنة يقولها في سجوده أو في غير سجوده إلا كانت له في ميزانه أثقل من العرش والكرسي وجبال الدنيا. Гьей Мугьаммад алайгьиссалам, деп айтды дей. Жабраил малайик Мугьаммад пайхаммаргъа: гьеч бусурман эргиши, муъмин эргиши, гьеч муъмин къатынгиши намазны ичинде болсун, яда намазда оьзге заман болсун, шо адам суждагъа баргъан заманда, суждада «سبحان ربي الأعلى» деп айтагъан калиманы айтса, Аллагьу Таала шо калиманы айтгъан саялыгъа шогъар савап берер деп айта. Гьатта шону савабы аршдан да, курсдан да ва дюньяда бары тавлардан да авур гелер деп айта. Дагъы да айтаман, къардашлар, шулай сыйлыкълар болмагъа бола адам юрегине, ниятына гёре. ويقول الله تعالى, сонг Аллагьу Таала шо суждагъа барып, «Субгьана раббиял аъла» деп айтагъан адамгъа Аллагьу Таала янында шулай хабар болур дей. Аллагьу Таала айтар дей: «صدق عبدي». Шо суждагъа барып, «Субгьана раббиял аъла» деп айтагъан мени къулум тюз айтды. «أنا الأعلى», мен гьар бир затдан, бары якъдан оьрмен, бары сыпатлардан оьрмен, гьатта бирев де мени артымны тутуп болмас йимик деп айтды дей. «وأدخلته جنتي», шо адамны мен женнетге гийирермен деп айтды дей Аллагь. «فإذا مات», шо адам оьлген заманда, «زاره ميكائيل كل يوم», гьар гюн, ай, жума гюн болгъунчагъа гьар гюн Микаил алайгьиссалату вассалам шо адамны уьстюне зиярат тутма гелер, къонакълай гелер деп айтды. «فإذا كان يوم الجمعة», жума гюн болгъан заманда, «حمله على جناحه», шо Микаил малайик шо адамны ругьун къанатына салып гётерер деп айта. «فيوقفه بين يدي الله تعالى». Сонг шо Микаил малайик шо адамны, оьлген адамны жанын Аллагьу Таала оьзю тийишли гёрген ерге шону салып, шо къул Аллагьны алдына токътар деп айтды дей. «فيقول», о заман бу Микаил алайгьиссалату вассалам бу къулун да Аллагьны алдына, Аллагьу Таала оьз сюйген ерге салгъан заманда Микаил алайгьиссалам айта: «Я Рабб, гьей Аллагьым, شفعني فيه, ярай буса шу пуланча адам саялыгъа шафагьат этмеге, шу пуланча адамны этген гюнагьларына гечип, шугъар оьзюнг рагьму этип, женнетге гийир деп айт, дуа этмеге магъа ихтияр бер», — деп айтып, Микаил алайгьиссалату вассалам Аллагьгъа тилер дей шу адам саялы шафагьатны. «ويقول، فيقول», о заман Аллагьу Таала билдирер деп айта: «قد شفعتك فيه», шо адам саялыгъа тилемеге, шафагьат этмеге мен сагъа ихтияр бердим деп айтып, шогъар ихтияр берер, Микаил алайгьиссаламгъа шафагьат этер. Сонг Аллагьу Таала айтар: «اذهب به إلى الجنة», шо адамдан сен женнетге бар деп айтып, Аллагьу Таала да буюрар деп айтды дей, къардашлар. О саялыгъа бу сужда булан машгъул болмакъ яхшыдыр. Гьар заман Аллагьгъа ялбарып, суждагъа баргъан адам Аллагьгъа ялбарып тилесе, Аллагьу Таала о адамны дуаларына жавап бере. Аллагьу Таалагъа ювукъ гьалда болмагъа сюемен деп айтамыса, инсан суждагъа барса, Аллагьу Таалагъа лап да ювукъ болгъан заман шо гьалда боладыр. Аллагьу Тааланы разилигин къазанма сюеген заманда суждагъа барса, Аллагьу Тааланы разилиги шо адамгъа болур. Этген суждасыны себеби саялгъа деп айтып, къардашлар, сужданы гьакъындан шулай кёп затлар бар. Я Аллагь, Аллагьу Таала гьали болгъунчагъа къылгъан намазларыбызны, этген суждаларыбызны Аллагь къабул этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу. Салату жаназа, жаназа намаз къылайыкъ, къардашлар. Бир-эки сёз айтма сюедим, ярай. Биз булажы, айып этме. Яман, гьали намаз къылайыкъ, айтма сюеген затны булажы айтарсыз. Шунда мен дагъы сёзлер бермесем, оьзюм айтмам. Айып этме.